Ambo nok wi nasehat kepado diri ambo dan puak kito semuo rama-rama. Nah, gini ibu bapok. Allahu Rabbi. Gini, yang pertamo, ambo nok wi puak kito semuo tahu kato puak kito semuo ni ke keno mati. Ha, keno mati. Sapo-sapo pun tok leh lari pado mati. Ha, nah, keno mati, semuo keno mati. Kito tahu belako. Tuhe sebut dale Qure, "Kullu nafsin za'iqatul maut." Semuo hok ado nyawo keno mati belako. Pah mati bilo tu, kito dok tahu. Ha, hari kito lahir tu kito tahu, tapi hari kito mati, kito dok tahu. Ibu bapok adik kakok semuo, gini. Mati tu mati cirak doh. Hok ambo nok royak kepado puak kito semuo, bendo hok kito bowok mari dale kubur ni gapo? สิ่งที่ kito พามาใน kubur, bendo kito wak masuk dale kubur tu gapo? Pehe erak ni? Kito biaso tengok doh ore mati, kito biaso tengok doh ore nok usung mayat wak gi kubur. Gapo ratik hok masuk dale kubur kali nga ore mati tu? Gapo ratik? Buke rumoh, buke kheto, buke duit, buke adik-wadik, buke โทรศัพท์, buke iPhone. Ha, nah, buke gapo-gapo, buke. Nabi kito sallallahu alaihi wasallam sebut dale hadih. Nabi kato no, "Yatba'ul mayyita salasatun." Ni denga molek. Sapo denga bab hal mati, Tuhe buko hati dio, wi ingat kepado akhirat. Sapo tokse denga hal mati, ore ni Tuhe katok mato hati. Nah, kaseh kepado dunio banyok, sikit buat ama. Mitok puak kito semuo denga belako hal mati. Paling pengato, pengajare hok besa kali. Ha, nah, sebak tu ore hok tokse denga hal mati ni ke, takut ko denga hal mati. Pah kito tok takut lagi ko, kalu kito mati sungguh, gapo kito jupo lepah dio mati? Hok tu takut lagi. Ha, gitu. Denga molek ibu bapok. Nabi sebut dale hadih, ado tigo karo hok turut mayat gi kubur. Misale kato kito mati. Kito mati, ado tigo karo hok turut kito gi kubur. Tigo karo ni. Kito mati, misalnyo kato kito mati hari ni. Demo pun, nah, mandi mayat kito, kape mayat kito, maye mayat kito. Pah tu usung mayat kito, wak gi kubur. Maso kito duduk jale gi kubur ke, ore dok usung mayat kito gi kubur ke, ado tigo karo hok Nabi kato turut kito sapa kubur. Nah, pah tu boh sapa kubur doh, fayarji'u isnani, duo karo kelik dumoh mula. Duo, yo tigo karo. Tigo karo turut kito sapa kubur. Boh sapa kubur pak, ado duo karo hok kelik dumoh. Pah tu, wa yabqa wahidun, ado satu karo yo hok duduk kali nga kito dale kubur. Ha, mano denga? Nah, hok turut, ibu bapok adik kakok semuo, tigo karo tu, hok turut kito gi kubur tu, yatba'uhu ahluhu wa maluhu wa amaluhu. Tigo karo hok turut kito gi kubur tu, pertamo, keluargo kito. Anok kito, pok daro kito, saing-saing kito, warih bawoh kito, pakat hata kito gi kubur belako. Yang keduo, wa maluhu, harto kito. Toto hok demo letok kito mayat tu. Kheto hok demo hata kito gi kubur, mutu hok demo bowok, nah, gi kubur tu, hok kito belako atah dunio. Ha, nah. Boh demo, nah, tane kito dale kubur sudoh, demo wak kelik mula. Kheto hok kito, mutu hok kito, toto hok kito, je hok kito, โทรศัพท์ hok kito, demo hata, nah, demo wak kelik mula dumoh. Tok duduk kali nga kito sungguh li bendo tu. Nah, pah tu, wa yabqa, hok duduk kali nga kito sungguh dale kubur, hok masuk kali nga kito dale kubur tu, gapo? Iaitu amaluhu, amale kito. Amale kito, ibu bapok adik kakok semuo. Amale kito. Hok kito dok semaye, hok kito dok baco Qure, hok kito dok zikir, hok kito dok sedekoh khairat, hok kito dok baco doa lek pagi. Bendo ni hok duduk kali nga kito dale kubur esok. Ha, pehe erak tu? Ibu bapok adik kakok semuo. Ni, di tubuh kito ni ke, di tubuh sayo, di tubuh puak kito semuo hok dok denga ni ke, yo ado limo karo hok bagi. Pehe erak ni? Ni, kito bile molek, kito bile molek. Di tubuh kito ado gapo tik? Ado nyawo, ado daging, ado, nah, tule. Ado banyok karo. Maso kito mati, bapok, limo karo, yo bagi tubik limo karo. Pertamo, bendo ni jadi hok kito maso hidup. Limo karo ni maso hidup tu jadi hok kito. Bo kito mati, dio bagi. Yang pertamo, harto beno kito. Maso kito hidup, kito ado kreto, kito ado muto, kito ado duik, kito ado tanoh, kito ado bining. Yo lah tok? Ado lako. Bo kito mati, bo nyawo tubik pado tubuh bade kito ibu bapok, harto kito, kreto kito, muto kito, duik kito, rumoh kito, jadi hok wareh lako. Jadi hok wareh lako, ore hok make sako kito tu. Jadi hok demo lako lah. Tok jadi hok kito ali, bo kito mati. Maso hidup ibu bapok, Allah nah, ado kreto, ado muto, ado rumoh. Wapo tahung yo kito guno tu? 70 tahung, 80 tahung. Misal kato, kito beli rumoh umo 30. 30 kito ado rumoh, kito ado kreto. Kito mati umo 60. 30 tahung yo kito buleh guno. Kito mati dale kubo tok buleh guno doh, tak dok doh hok tu. Pehe dok tu? Mulo-mulo kito jadi hok kito. Bo kito mati, buke jadi hok kito, jadi hok wareh. So, hok kito tu. Yang keduo, nyawo, nyawo. Bo kito mati, jadi hok sapo? Sapo amik? Kalu harto beno kito tu, wareh amik. Nah, kreto kito, muto kito, bo kito mati, wareh kito dio amik. Jadi hok dio, nah, yo amik. Kalu nyawo, nyawo kito. Nyawo ni ke, sapo amik? Malaikat Malakal Mauk amik nyawo kito. Ha, pah tu daging ni, daging. Ha, ni kulik doh. Kulik daging ni ke, tubuh kito ni ke. Bo kito mati, sapo amik daging kito? Ulak dale tanoh. Ulak dale kubo. Ibu bapok adik kakok semuo, ore mati ni ke ni, kito mati ke mayak kito ni, yo jadi bangkai. Ulak-ulak dale tanoh ke, yo make. Yo make tubuh kito haco ni. Jadi upe ulak daging kito ni. Kulik kito belo nok jangok, nok putih, nok come. Bo mati, keno make ko ulak lako mayak-mayak tubuh-tubuh kito. Nabi Rasul yo hok Tuhe jago mayak dio tok keno make ko ulak. Adopun mayak puok kito semuo ni ke, nah, keno make ko ulak abih. Jadi hok ulak, ulak amik dio ni, tubuh kito ni. Pah kito bakik di hari akhirak esok, Tuhe wak mula. Mugo haco lako doh, ulak pakak make lako doh mayak kito. Cubo kito gi gali ore hok mati lamo-lamo. Ore hok mati, nah, 100 tahung baru ni, kito gi gali, tak dok doh mayak dio. Bak apo? Keno make ko ulak abih doh tubuh bade dio. Ha tu. Pah tu yang keempak, tule kito. Ha, ulak no, ulak yang make daging isi. Pah tule kito ni ke haco jadi tanoh. Haco jadi tanoh mula. Ha tu. Jadi tule kito ni tanoh amik. Yang kelimo, ibu bapok adik kakok semuo, amale kito. Amale kito tu hok kito. Hok kito duk baco doo lek pagi, hok kito, jadi hok kito. Hok kito duk semaye, jadi hok kito. Ko kito gamok kato, hok kito duk baco doo lek pagi, buleh ko ore lain, buleh ko sayo? Dok. Sayo baco doo lek pagi, buleh sayo. Mak, abah, puok kito semuo duk denga ni. Kito baco doo lek pagi, buleh ko puok kito. Sapo baco doo lek pagi, buleh kepado ore tu. Sapo baco doo lek pagi, sapo semaye, sapo baco Qure, pahalo tu buleh dio. Pah tu, nah, amale hok kito wak ni, bo kito mati, yo tok jadi hok wareh. Buke kato bo kito mati pak, nah, pahalo kito beso maye tu, waleh gi kepado, nah, wareh kito. Pahalo tu buleh kepado ore lain, muko kito mati doh. Dok, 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 dok. Nah, nah. Buke kato kito mati pak, pahalo kito duk biaso maye 40 tahung, 50 tahung tu, jadi hok Malaikat Malakal Mauk, jadi hok ulak dale tanoh, jadi hok, dok, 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 dok. Amale hok kito duk wak ni, kito duk semaye, kito duk baco Qure, kito duk ziki, kito duk kherak sedekoh. Nah, jadi hok kito sediri. เป็นของเรา. Ore lain tok leh amik hok kito. Jadi hok kito. Pah beno ni doh ni bapok adik kakok semuo, hok kito keno usaho, hok kito keno pakak buak. Wi banyok-banyok maye, wi banyok ziki, wi banyok baco Qure, wi banyok ngatik, wi banyok selawak ko Nabi, wi banyok kherak, wi banyok wak baik kepado ore, tulung ore. Kito wak wi banyok sebab beno ni hok kito bawok gi akhirak. Amo bile hok ni ke, harto beno kito bo kito mati jadi hok wareh. Nyawo kito bo kito mati jadi hok Malaikat Malakal Mauk. Apo Malaikat Malakal Mauk amik. Bo kito mati, tubuh bade kito hok come-come, hok putih-putih, nah ulak amik. Tule kito hok gagoh-gagoh ni, hok kerah-kerah ni ke, tanoh amik. Tapi amale hok kito dudok wak di atah dunio tu jadi hok kito sunggoh. Buke jadi hok ore lain dok. Sebak tu ibu bapok adik kakok semo, mike lah kito. Nah, kalu kito dudok malah-malah wak ama ke, mari kubo, mari kubo. Buke suroh mari dudok nengun dale kubo ni dok, mari kubo pah tu tengok. Tengok-tengok kubo. Kato aku satu hari keno mari sining. Boh sapa hari tu, ore pakak usung aku mari tok dale kubo ni lako. Sebak tu ibu bapok, ado duo ore. Ado duo ore hok nyesa dale kubo selamo-lamo. Kito nok jadi dok ore nyesa dale kubo? Tok seh. Tanyo amo, amo tok seh jadi ore nyesa dale kubo. Pertamo ore biaso mano? Ore hok tok seh tobak. Tok seh tobak, ore suroh tobak, ore suroh istighfar, yo tok seh. Pah tu yo mati bek tu. Mati tok tobak, mati tok istighfar. Dale kubo ni ke, Allahu Rabbi bapok. Keno sekso, keno azak selamo-lamo. Duk nyesa dale kubo, reno atah dunio baru ni aku tok seh tobak, aku tok seh istighfar. Ore pakak duk royak lako suroh tobak, suroh istighfar, aku tok seh tobak sediri. Kito nyesa dale kubo. Yang keduo, ore wak ama sikik. Kalu aku tahu lagu ni, aku nok wak ama banyok. Ya Allah, hata aku di atah dunio mula lah, aku nok wak ama banyok-banyok doh, ya Allah. Tuhe tok hata mari doh. Nyesa lah dale kubo dio. Sebak tu bapok, belom pado kito nok sapa dale kubo, lo ni kito dudok di atah dunio, wak ama wi banyok, tobak wi banyok. Nah, baru kito tok nyesa dale kubo esok. Pehe dok tu? Allahumma salli ala Muhammad. Jadi kito buleh pehe doh kato, amale lah hok kito wak gi dale kubo esok. Pah tu gini bapok. Amo nok oyak. Kito wak lah amale hok ni. Amo nok sebuk beberapo karo, wak amale hok ni, kalu kito mati doh pun, pahalo duk sapa dale kubo kito. Pehe dok ni? Maso kito dudok hiduk tok apolah, kito maye kito buleh pahalo. Kito poso kito buleh pahalo. Kito zikir kito buleh pahalo. Boh kito mati doh, tok leh nok wak ama doh. Boh tok leh nok wak ama, pahalo tak dok lah. Pahalo tak dok lah. Nah, ore hiduk di atah dunio so yo hok buleh pahalo. Sebak yo wak ama. Adopun kito hok duk dale kubo ni ke, tok leh pahalo lah. Pah tu Nabi sebuk dale hadih bapok, ado beberapo karo hok kito wak di atah dunio, boh kito mati doh, pahalo duk sapa dale kubo kito. Kito duk dale kubo ni ke, dudok di alam barzah ni ke, tok leh maye doh, tok leh baco Qure doh, tok leh zikir doh. Tak dok doh, pahalo tak dok doh. Tapi kalu kito wak beno ni, pahalo duk sapa dale kubo kito lagi. Pertamo, ibu bapok denga molek. Pertamo, kito buat amale sedekoh jariah. Ni, yang pertamo amale sedekoh jariah. Hok amo duk royak sokmo. Nah, hok amo gi wak di mesjid situ, di ponok situ, di koloh hafiz situ. Kito pakak โอน lako doh hok tu. Hok tu tok soh kecek banyok doh. Nah, tapi nok royak jugok, katonyo, kito duk kherak kok sejik. Kito toh kato, demo nok wak sejik, kito kherak 100 kok. Demo nok wak balasoh, kito kherak 100 kok. Demo nok wak koloh hafiz, kito kherak 100 kok. Demo nok wak ponok, kito kherak 100 kok. Hok kito dudok kherak, kito duk โอน, kito duk บริจาค 100 kok kok sejik. Demo nok wak sejik, kito kherak. Demo nok wak ponok, kito kherak. Kito duk kherak semo tu ke ibu bapok. Lo ni kito tok raso. Lo ni kito duk napok kato kito dudok wi duit demo. Boh kito mati esok, demo duk wak pahalo wi kito pulok. Demo duk wak pahalo kito. Hok kito duk kherak kok sejik. Demo duk maye dale sejik tu, kito duk dale kubo, kito duk buleh pahalo. Di atah dunio kito raso, Allah nah, sege nok wi 100 kok, nok kherak kok sejik raso malah. Tapi boh kito duk dale kubo ibu bapok, kito raso mujo. Mujo hari tu aku dekoh 100 kok kok sejik tu. Mujo hari tu aku dekoh kok koloh tahfiz tu 100 kok. Aku dekoh kok tu, kok balasoh 100 kok. Kito peraso mujo lepah dari mati. Sebak pahalo, nah, di atah dunio kito duk dekoh duit kepado mesjid, wi demo wak mesjid, wi demo wak ponok, wi demo wak koloh hafiz. Boh kito duk dale kubo ibu bapok, demo wak pahalo wi kito pulok. Misale kato kito kherak sejik tu, koloh tahfiz tu, ponok tu, balasoh tu, hipung gi hipung mari, 100 tepak semo. 100 tepak tu, pahalo tu sapa dale kubo kito lako tu. Misal kato, tepak pertamo 1,000 pahalo, tepak yang duo 500 pahalo, tepak yang tigo 300 pahalo. Duk masuk dale kubo kito lako. Ha, gitu. Ko tok seh? Duk dale kubo doh, tok seh pahalo sapa dale kubo kito? Lo ni tok seh. Boh mati esok nok lako. Kalu tak dok wak amale sedekoh jariah, rugi kito. Ha, rugi sebab tu ibu bapok. Nah, laen kali bilo-bilo bo tahu kato sayo wak kherak mano, wi lah sekadar hok ado. Ado 50 kok, wi 50 kok. Ado 100, wi 100. Bab apo? Sebab aku nok make, aku nok guno lepah pado mati hok ni. Duit aku banyok lagi, ado 10,000, ado 100,000, ado juto. Nah, hok aku nok make hari akhirat esok eh. Hok aku nok make dale kubo eh. Hok aku nok guno dale kubo, buke hok juto hok ado dale ธนาคาร. Hok aku kherak tu lah hok aku guno lepah pado mati. Pah kito kade-kade kherak sikik. Ha, ore hok ado duit banyok tu lah. Kalu ore hok ado duit sikik, tak apo lah kito kherak sekadar. Ore hok ado duit banyok tu. Allahu Rabbi, nah. Kito ado duit banyok doh, kherak wi banyok. 1,000, 2,000, 3,000, wi pade nga duit kito banyok hok Tuhe wi eh. Kito wi 1,000, hok Tuhe wi 100,000 nu, tak malu. Tuhe wi kepado kito juto, ore duit banyok eh. Tuhe wi kepado kito 100,000, tapi kito kherak kepado Tuhe, wak sejik rumoh Tuhe, wak tepak semaye, nah, kepado Tuhe tu sikik. Allah, nah, malunyo aku. Nah, setengoh-setengoh ore hok Tuhe buko hati, ore kayo hok Tuhe buko hati, yo tok dekoh 100, 200, yo dekoh 1,000, 2,000. Nah, kito tanyo kato, "Geno tok dekoh 100, 200?" "Aku malu Tuhe," yo kato. "Tuhe wi nikmak kepado aku, duit aku banyok, tapi aku wi kepado Tuhe sikik. Allah, raso malu. Aku nok wi 1,000, 2,000." Allahu Rabbi. Ha tu. Ha, dak sebab tu kito pakak wak deh. Ha, bilo-bilo hok kito tahu, tak kiro lah babo mano, ustaz mano, di mano tepak. Hok demo duduk wak kherak sejik tu ke. Nah, nok wak sejik, nok wak kelafih, nok wak ponok, nok wak kijo agamo. Mitok pok kito sokong. Mitok pok kito wi belako. Sebab apo? Sebab pahalo kito kherak tu ke, yo sapa dale kubo hok kito mati. Lo ni tok mati, tok raso lagi, tok napok lagi, tok lapa lagi, tok nok lagi. Bo kito mati esok, kito lapa, kito nok pahalo. Nah, tapi kito wak doh, alhamdulillah, 100 tepak semuo kito wak, pahalo pakak masuk dale kubo kito belako esok. Yang keduo, ibu bapok, anok kito wak ama. Ni. Sebab tu ibu bapok, kalu kito nok mati ke, nok mati hari ni ko esok ko bilo ko, amale hok ni kito keno, nah, kito keno wi ado, kito keno wak belum pado mati ke. Kherak, sedekoh jariah kito wak doh. Yang duo, wi anok kito wak ama. Wi anok kito tu jadi ore juruh. Ya gini bapok. Nabi sebut dale hadis, "Wa waladin solihin yad'u lahu." Nabi kato anok hok juruh, anok hok maye, anok hok baco Qure, anok hok zike, anok hok doa ke. Anok hok wak ama ni ke, buke anok sore dok hok buleh pahalo. Mok pok dio pung buleh pahalo jugok. Pehe tu? Ni misale kato mok kito, abah kito tu mati doh dok dale kubo. Mok abah kito tu yo tok leh nok wak ama doh. Tapi kito anok duduk wak ama di atah dunio, pahalo tu buleh jugok kepado mok abah kito dale kubo. Sebab tu ibu bapok dak kau semuo, ambo nok tanyo gini, nok tanyo pok kito. Ore dale kubo ni ke, dio doa mitok wi Tuhe apun doso dio, Tuhe apun dak? Dak dah. Yo dak dak? Eh? Dak dah. Ore dale kubo ni ke yo banyok doso. Pah tu yo doa nga Tuhe, "Ya Allah, maaflah kepado aku, ya Allah, apunlah doso aku, ya Allah." Tuhe tak apun dah doso dio. Pah tu nok wak bekno wi Tuhe apun doso mok abah kito dale kubo, kito keno istighfar wi dio. Nah, kito keno kato, nah, "Ya Allah, apunlah doso mok abahku, ya Allah." Ataupun kito baco, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira." Wi Tuhe apun doso mok kito. Jadi mok kito, abah kito hok mati doh, dio ado doso banyok misale. Yo nok tobat dale kubo, yo nok doa dale kubo, yo nok istighfar dale kubo, tok leh doh. Kito anok hok duduk di atah dunio ni, kito tulong istighfar wi di mok abah kito. Kito tulong doa wi di mok abah kito, Allah Taala apun doso jugok mok abah kito. Ado sebut riwayat, ado riwayat sebut dale hadis sebut, Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut, Nabi kato, umat aku ni ke, ibu bapok, masuk dale kubo, dio mati, doso banyok supo nga bukik, Nabi kato. Nah, misale kato mok abah kito, misale tu nok wi napok gambare. Nah, gini bapok. Mok abah kito dio mati, dio wak doso banyok. Yo tok de tobat, yo tok de istighfar. Nah, yo wak doso banyok masuk dale kubo. Pah tu mok abah kito hok duduk dale kubo doso banyok tu ke, yo tubik pado kubo dio hari akhirat esok, takdok doso sikik habuk. Mok abah kito tu tanyo malaikat lah kato, "He malaikat, geno dosoku takdok sikik habuk ni? Aku raso kato kok aku mati tu aku wak doso banyok. Geno dosoku takdok?" Malaikat kato, "Doso mung Tuhe sapuh, Tuhe ลบล้าง doso mung, Tuhe apun doso mung, sebab anok mung duduk istighfar wi kepado mung." Sebab anok mung di atah dunio ni ke, yo dok doo wi kepado mung. Yo dok istifa wi kepado mung. Dengan sebab doo anok mung, Tuhe apong doso mung, he ibu bapok." Pah tu ibu bapok dak kok semuo, yo ado ibu bapok hok peseng baik, ado ibu bapok peseng tok maye, ado ibu bapok hok peseng takdok tobak, takdok istifa. Peseng baik ibu bapok doh, tuwe hak ni tu omo banyok doh, tuo doh. Tapi nah wak beno maksiak tok weti. Nauzubillah min zalik. Kito mitok wi jauh daripado ore hok jadi ore tuo peseng tu. Kito takuk sekali ibu bapok dak kok semuo, jadi ore tuo hok malah wak ama. Hok tu kito takuk sekali, nauzubillah min zalik. Nah. Jadi sayo doo nga Allah Taala mitok wi Tuhe buko hati ore-ore tuo doh, ore-ore hok omo 40 lebeh doh, hok malah nok wak ama tu, sayo doo mitok wi Tuhe bagi taufik hidayah, wi demo hak ni tu, nah wi mereko semuo tu rajing wak ama ibadak kepado Tuhe. Jadi ibu bapok dak kok semuo, ado ibu bapok ni ke, yo mati, dio wak doso banyok, sapa dale kubo tu ibu bapok ni keno sekso. Nah, dale kubo tu ibu bapok dok keno sekso, dok keno gode di malekak. Yo gini ibu bapok. Sebab tu kito tok leh sedak sangak. Hiduk di atah dunio tok leh sedak sangak. Sebab apo? Sebab nuh, kito keno jupo alam barzakh dale kubo lagi. Dah Allahu Rabbi. Pah dale kubo ni ke yo ado sekso. Nabi sebuk doh, "Al-qabru raudhatun min riyadil jannah au hufratun min hufarin nar." Nabi kato lube kubo ni ke tepak sekso deh bagi ore-ore hok derako Tuhe. Jadi gini bapok, dale kubo ni ke buke kito napok lon ni kubo ni ke tepak tane ore mati yo. Yo lah dok? Ore mati gi tok kubo, ore mati gi tok kubo. Tapi hok sebenanyo, dale lube kubo ni ke buke sajo tepak letok ore mati. Hok tu cerak doh, ore mati tok kubo, ore mati tane kubo. Tapi yo buke taro tu. Nabi kato lube kubo tepak letok ore mati tu ke akan jadi satu lube tepak sekso. Jadi tepak sekso ore-ore hok malah maye, ore-ore hok derako ke Tuhe, ore-ore hok bezino, ore-ore hok tok maye, ore-ore hok derako ke Tuhe, Tuhe sekso dio dale kubo esok. Di atah dunio kito tengok ibu bapok, di atah dunio kade-kade Tuhe tok sekso lagi ore hok tok maye. Ore tok maye Tuhe wi sene, Tuhe wi mewoh, Tuhe wi sedak. Ore derako ko Tuhe, ore tok se tutuk aurak, oh Tuhe wi sene. Tuhe wi mewoh. Tapi dale kubo esok nok lari tok leh. Dale kubo esok, sekso, azak Tuhe nok turung mari di atah dio. Pah tu ibu bapok ado, nah ibu bapok ni, ibu bapok dok keno sekso dale kubo. Malekak dok gode, malekak dok pinyak, dok sekso ibu bapok ni. Nanak hari, nanak hari, tiak-tiak hari ibu bapok ni dok keno sekso sokmo. Pah tu boh sapa satu hari tu ibu bapok, malekak tok sekso ibu bapok ni. Malekak weti, sapa malekak tanyo kato, "He, he malekak. Geno mung tok gode ku hari ni? Geno mung tok sekso ku hari ni? Geno mung tok lontok ku hari ni?" Malekak kato, "He ibu bapok, aku nok sekso wakpo mung hari ni. Sebab hari ni anok mung dok doo wi kepado mung. Sebab hari ni anok mung dok doo denga Tuhe, wi Tuhe apong doso mung, wi Tuhe kasih saye kepado mung. Pah tu Tuhe suruh aku beti, sebab Allah terimo doo anok mung doh. Pah tu Allah saye kepado mung, Allah saye kepado mung, Allah apong doso mung doh." Jadi mak bah kito dale kubo ke, takdok doso doh. Sebab apo? Sebab anok dudok doo wi. Kito saye kepado mak kito, abah kito, walaupun yo mati doh. Nah, sebab tu ibu bapok, kito keno doo wi kepado mak abah kito. Ni, rama-rama semuo dok denga ni. Baco doo turuk sayo. Rabbighfirli. Kalu kito saye kepado mak kito, abah kito sungguh, รักพ่อแม่ของเรา แม้ว่าพ่อแม่ของเราจะตายไปแล้ว จะจากไปแล้ว แต่ดุอานี้ Allah Taala จะส่งไปให้กับพ่อแม่ kito ใน kubo. Doo ni hok kito baco ni ke, Allah hata sapa dale kubo mak abah kito. Nah, sapo saye dan sapo ingak kepado mak abah dio, baco doo ni. Rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani صغيرا. رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. آمين. Baco lako ke? Kito baco lako doh. Doo kito baco sat tu, Allah Taala wi sapa di mak abah kito hok mati doh. Amin. Itu di antaro. Alhamdulillah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Pah tu ibu bapok dan akok semuo, kalu kito hak ni tu nah, nok wi selamak dale kubo ni ke, nok wi jauh pado azak kubo, azak kubo gapo semuo ni ke. Nah, denga molek. Kalu kito nok wi kito selamak pado azak kubo, satu, kito keno semaye fardu limo watu wi cukuk. Pehe dok ni? Kalu kito sungguh-sungguh nok wi selamak pado azak kubo lah. Kito ngaji doh ni, kito royak doh kato dale kubo ni ke yo ado azak kubo. Kalu kito nok wi kito selamak pado azak kubo, yang pertamo kito keno wak di atah dunio ni, keno semaye, nah, wi cukuk. Nah, keno maye subuh, keno maye zoho, keno maye asa, keno maye maghrib, keno maye isyo. Sapo maye limo waktu ni cukuk, nah, sehari semale, sokmo-sokmo. Buke kato hari ni maye cukuk, esok maye tok cukuk, dok. Maye cukuk sokmo. Boh dio mati, dale kubo esok tak ado azak kubo. Sebaliknyo, ore hok tok maye, ore tingga maye, dale kubo esok penuh denge sekso. Dale kubo esok penuh denge azak. والعياذ بالله. Sebak tu, tanyo kito sediri. Kalu kito nok wi kito hok nitu selamak pado azak kubo, kito keno jago semaye limo waktu. Keno bangun maye. Subuh-subuh keno bangun. Belang ngatuk taro mano, sebak kito, nah, Allah, takuk sekso dale kubo lagi. Tido tu sudoh maye subuh buleh tido kalu ngatuk sangak kok. Nah, pehe dok tu? Hok kito takuk sekalinyo, mati dok dale kubo keno azak. Ha, mati dok dale kubo keno sekso. Hok tu kito takuk sekali. Nah, sebak tu ibu bapok adik kakok semuo, jagolah diri kito daripado sekso. Ha, jago, pakak maye lako. Wi cukuk tu. Ha, sapo-sapo hok biaso tingga maye tu ke, mitok pakak qado maye lako ha. Ha, pakak qado maye lako deh. Ha, qado ikuk nok qado piye mano pun. Nah, qado sokmo, qado sokmo. Berapo rakaat, berapo kali, tok ingak doh ustaz oh, sebak lamo doh kito tingga semaye ni. Pah tu kito nok wak baik ni, keno qado sokmo tiak-tiak hari, kalu kito tok ingak berapo waktu doh kito tingga maye. Nah, berapo kali banyok, kito raso tebanyok kito tingga maye baru ni. Kito qado sokmo, tak apo. Hari ni qado, esok qado, luso qado. Sapa kito mati kito dok qado, tak apo. Nah, doh. Pah tu, yang pertamo nok wi selamak pado azak kubo, yang pertamo keno jago maye. Ore tingga maye ni buleh raso lah dale kubo esok. Tak dok sapo denga doh. Nah, kalu kito tok cayo ke Allah, ibu bapok, jange main ibu bapok. Kito mati esok, kito dok dale kubo keno sekso. Pah tu tak ado sapo denga soro kito dok tepik, tidok supo nga kito sakik maso hidup di atah dunio ni ke. Kito sakik, kito tepik, ado ore mari tulung kito. Gapo, gapo, sakik gapo? Demo pun pakak usung wak gi rumoh sakik. Bomo pun pakak tulung, bantu akan cik ubak kito. Tapi dale kubo esok, kalu kito keno sekso, tak dok sapo tulung kito doh. Sebak tu bapok, kalu ore dale kubo yo buleh royak ke, yo nok royak kepado ore hidup ni ke kato, nah, dale kubo ni ke sekso sungguh. Ha, sekso sungguh dale kubo ni. Nah, soh kito hok nitu jange lalai dok oh. Nah, ore dale kubo kalu yo buleh royak, tapi tok leh nok royak ore dale kubo. Kito keno jupo pah kito ni ke bela lah. Nah, tok leh denga soro ore dale kubo pun, kito denga hok Nabi kito royak tu pun kito takuk doh. Kito buleh mikir, kito buleh kaba, nah, diri doh. Doh, ha, tu. Pah tu yang keduo, ibu bapok adik kakok semuo, kalu kito nok wi selamak pado azak kubo, اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Kito keno wak gapo? Pertamo, jago semaye limo waktu. Ha, jago semaye limo waktu. Nah, pah tu yang keduo, ibu bapok adik kakok semuo, Allahu Rabbi ya Karim. Nah, kito, nah, baco suroh Tabarakallazi. Ha, baco suroh Tabarakallazi. Nabi kito sebuk dale hadis, dale Qure 114 suroh tu ke, ado satu suroh, nah, namo dio suroh Al-Mulk. Suroh Taba tu lah. Pah tu Nabi kato, sapo-sapo baco suroh Taba, ore ni mati tok keno azak kubo. Dale kubo esok tak ado azak. Ha, tok keno azak. Pah tu tak ado azak, ado nikmak pulok. Yang keduo, baco suroh Taba. Nah, pah tu yang ketigo, ibu bapok adik kakok semuo, baco doa, اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. Ha, baco doa tu. Piye mano? Sudoh kito baco tahiyat akhir. Ha, kito baco tahiyat akhir ke, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ha, sudoh kito baco, اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. Ha, baco doa tu. Ha, pah sudoh tu, kito wi sale lah. السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله. Sapo-sapo baco doa tu sak ni, nah, ore tu selamak pado azak kubo. Ha, lagu tu. Dan kito pakak wak ama lah. Nah, sapo-sapo yang nok wi dio hok ni tu selamak pado azak kubo, pah tu wak lalu doh, ibu bapok. Kalu kito dok tangguh ke, mati male ni habih lah maso. Mati esok habih lah maso, hari ni sari yo. Kalu kito mati esok, hari ni sari yo kito buleh wak ama. Ha, kalu kito mati luso, hari ni nga esok yo buleh wak ama. Ha, sebak tu ibu bapok, wak ama lalu doh. Toksoh tangguh, toksoh nati dulu. Allah, nah. Kalu bak kijo, kalu bak duik, kalu bak jale, takdok nati dulu. Nati koho-koho, esok-esok, dok. Lalu doh. Tapi kalu bak suruh baco doa, kalu bak suruh wak ama ibadak kepado Allah, nati dulu, koho dulu. Ko buak, la haula wala, jange ibu bapok, wak lalu doh. Deh, ha, kito ingak lah ko doh ke doa tu. Ha, tu di antaro. Nah, Allahumma salli ala Muhammad. Pah tu, kito keno tingga gatek bendo-bendo hok buak wi kito keno sekso dale kubo. Ore hok keno sekso dale kubo ni ke, satu ore tingga maye. Yang keduo, ore ngupak ko ore. Ore wak baloh nga ore. Ha, ore hok ore namimah, ore namimah ni ore belago ore wi baloh, nyocoh ore. Rama ore kito hari ni nyocoh ore wi baloh. Tokse wi, nah, tokse wi kito sokong ore tu, tokse wi kito tuju nga ore tu, yo bubuh, yo kato ore tu gitu gini, banyok. Ha, lebih-lebih gi masaloh hal, nah, hal การเมือง, hal gapo, Allahu Rabbi, nyocoh ore, wi ore pakak beci, wi ore pakak baloh. Nah, semuo tu nok belago ore belako. Pah tu buke belago samo-samo ore laing, samo-samo kito ore Isle. Kito ore Isle duduk nok kato samo-samo Isle, dok wak punoh samo-samo Isle. Nabi kato no, ore hok fitnoh ore, ore hok wak belago ore, ore ni keno sekso dale kubo. Ha, sedak muluk atah dunio lah kato ko ore, fitnoh ore, dale kubo esok keno lah sekso Tuhe. Ha, jago, jange. Nah, jange ngupak ko ore, jange kito fitnoh ore, jange kito wak belago ore wi baloh. Ha, pah tu di antaronyo lagi, ibu bapok adik kakok semuo. Nah, jange kito lekak hute. Nah, apo ni, jange kito lekak hute pah tu tok baya. Kalu kito mati dale keadae kito lekak hute ni ke, keno sekso dale kubo. Sebak tu puok kito semuo ni ke, sapo-sapo ado hute tu, keno gi kecek kiro denga tue hute. Ha, kato kito nok baya bilo, nok baya bekno. Jange kito wak main-main, jange kito wak ralik, jange kito wak tok tahu. Sebak sapo-sapo mati dale keadae ado hute nga ore tokse baya, nah, ore ni mati dale kubo keno sekso. Ha, keno sekso. Sapa Nabi kito sallallahu alaihi wasallam tokse maye mayak ore ado hute. Ado satu kali tu, sahabak ni yo mati, pah tu yo ado hute. Ado ore mari mitok hute, kato ore ni mati ni, pah tu yo ado hute nga aku. Sapo nok baya ni? Nabi tahu lagu tu, Nabi tokse maye. Nabi suruh Abu Bakar maye jadi ti ime. Nabi tokse maye. Sapa Abu Bakar kato, "Ya Rasulullah, hute sahabak hok ni, ambo diri nok baya gati." Nabi baru maye mayak dio. Tengok, nok royak kato berak tok berak. Sebak tu sapo-sapo dok mike malah nok baya hute ore ke, kito panda hute hok ore tu, keno baya gatek lah. Kalu gitu, Tuhe sekso kito dale kubo, di hari akhirak esok kito nok baya pahalo kito ko ore tu. Ha, buke sekada kito hok ni tu keno baya pahalo sajo, dale kubo tu keno sekso doh. Ha, sebak tu puok kito semuo keno pakak usaho lah. Sebak tu lah kalu mok kito, abah kito, nah, dio mati, kito keno royak kepado ore laing. Nah, saing-saing mok kito ko ataupun semuo ore, wi tahu kato, nah, kalu mok kito ado lekak hute nga sapo, mari ambik duik nga yo. Yo nok baya lah ko. Ha, pah tu, sako hok mok kito, abah kito tingga tu ke, kito keno baya hute dulu mulo-mulo. Ha, kito caro hal mayak gapo semuo doh, kito baya hute. Hok lebih pado baya hute tu lah bagi sako. Ha, bektu istilah kito aja. Nah, buke kato mok kito, abah kito mati pak, bagi sako lalu doh, dok. Kiro hal hute dulu. Allahu Rabbi ya Karim. Itu di antaro deh.